تفصیلات دیگ ءِ واستہ لائن ءِ سر ءَ ساجد نور پسنی ءَ چہ موجود ءَ، آئی چی تفصیلات ءَ زوریں۔ جی ساجد۔ جی، اے ایم 8 روڈ ءِ کہ سی پیک ءِ مین شاہراہ ءِ، اے روڈ است ءَ گوادر ٹو تربت، پدا تربت ٹو پسنی گوادر، اے سیکشن ءِ مستریں روٹ ایں۔ اے روڈ بیرار کلانچ ءِ نزدیک ءَ، ایشی ءَ کہ من پل ایں، بازیں جاگہاں پرشت ءُ پروش بوتگ۔ پل ءِ پروشگ ءِ سوب ءَ چہ گوادر ٹو تربت، تربت ٹو گوادر ءُ پسنی ءِ سفر کنوکیں مسافر پریشان ءُ جنجالی آماچ اَنت۔ اولی روچ ءَ ہمے علاقہ بزاں کلانچ ءِ جاہمننداں اے روڈ ءِ سر ءَ کمیں کار کت، بلے مرچی چونکہ ما وت ہمے روٹ ءِ سر ءَ سفر کنگ ءَ ایں، تہ اے روٹ ءِ سر ءَ مرچی لہتیں ہما این ایچ اے کہ کنسٹرکشن کمپنی ایں، آئی ءِ استیں داشتگیں لہتیں کارندہ اے پول ءِ سر ءَ کار کنگ ءَ اَنت۔ ادے ما وہدے کہ ادے مساپراناں جست کو، علاقہ ءِ مردماناں جست کو، آیانی گوشگ ہمیش اَت کہ اے پول ءِ پرشت ءُ پروش گوستگیں دو ماہ ءَ چہ استیں، دو ہپتگ ءَ چہ استیں، بلے ایشی ءِ سر ءَ آ وڑیں استیں دلگوشی دئیگ نہ بیتگ۔ جی، جی۔ چونیں مشکلات ساجد نور مردماں پیش کائیگ ءَ، اے ویل ءِ ہم سبب بوت کناں؟ ہاں جی، بالکل، بالکل۔ کمو نوعیت ءِ بارے ءَ مارا بگوش کہ چچو نوعیت ءَ جو استے پروشتا۔ ایشی کہ شما ہمے فوٹیج ءَ گندگ ءَ، فوٹیج ءَ شما وت دیست کنے کہ آئی ءِ تہا پول یکدم دو سے جاگے ڈیمیج بوتا۔ آئی ءِ سریا بنا کہ استاں، سریا ظاہراں، مسافر پریشان ایں، اے وجہ کہ یکدم اے روٹ ءِ پول سک برز ایں۔ نوشاں مسافرانی گاڑیانی واسطہ جہل ءِ نیمگ ءَ یک روڈے چو بنائینتا، سنگل روڈے، بلے آ ہوں انتہائی دشوار گزارے کہ آئی سرا مردم سفر کنگا باز تکلیف بیگ ءَ۔ باز باز منتوار۔ ساجد نور پسنی چی ہمارا جو استے اپڈیٹ کنگ تو جو وت ایم 8 روڈ سرا موجود ہے، یہ تفصیلات داتا کہ یہ جو پل پروشتا آ دگ انچوشی کہ آ ویل سبب بوت کاں اور جانی نقصان ہم بوت کنتی۔ منچو گندی کہ آئے روچ بلوچستان ءِ جو روڈ انفراسٹرکچر ءَ آئی جو استے بازیں زندگی جو استے خلاص کتگ آں، لیکن پدا بھی این ایچ اے نیمگ ءَ چہ کوئی خاصی دلگوشی دئیگ نہ بیت۔ ادا حال ءَ دیما بریں۔